Nsi eto ina sobanga ntangu zawonso muna meso meto. Sobanga ntangu zawonso. Muna meso meto tuti mona vo nsi eto musoba yena. Nsi eto musoba yena. Bima bia tumwesa kiese mazono. Unu, biti kutusevisa. Ye mambu makala vo nsiku mazono. Unu meka mambu ma nkembo. Babingi bavovanga vo mambu ma kansi ka bena mwana yakala masiko. Wanata muntu ankaka mu vumu kiandi. Ngoda vaza vima. O habaka bantu bole me Nzambi ni gokena. Fweti yangalala, eh. Mu mbelolo na mu njatulu zaku. Nkembo kwa yandi. Nsudia nkento, nsudia Nzambi, tutanga beto kuna ku Makongo. Bungu nkento le yanda valanga bia bionso. Fulame holoko, yeah. Nkembo kwa Mfumu. Bana mboka. Kuna na, kuna na road ye moko. Uta, mfumu, mfumu re ye lema. Kayo yo yo yo, tuvutukanga. Ngana yo, ngana yo, je vous entends pas. Tuvutukanga. Est-ce que là-haut, est-ce qu'il y a des gens là-bas? Mais si. Tuvutukanga. Ebelo mame, olo za nkento gogo. Tuvutuka, tuvutukanga. Ngarale maloro, lele, obolongo, tubo. Tuvutukanga. Tuvutukanga yo. Tuvutukanga. Ala ya joro jo. Tuvutukanga. Nzebele nzunga nenje chimuna muna ke chilombo jata. Beso mani mamweni, mina mina ke chilombo mona. Boko mani masimbidi, bina bina ke chilombo simba. Beni twali mweni, mina mina ke chilombo mona. C A L. Attends. Quel est pauvre, hein ? Si c'est ça, j'ai cliqué sur la même chose. Tata Ndombasi. Tata Ndombasi. Mais pourquoi la caméra, ça, la caméra pour rien ? Tata Ndombasi, vous m'entendez ? Non, mbuta, je vous entends très bien. Mais faut brancher la vidéo, hein. Ah, ok, voilà, c'est ça. Moi, ok, merci. La vidéo, comment je vais brancher ça ? Où c'est ? Oh, voilà. Ah, oh, voilà. Ok. Lutuloloka. Enza, enza wizidi. Eh, nyangalele mbuta, tumini yangalala kibeni. Ok. Ok, mama Masamba, ok. Eh bien, lutuloloka, technologie, hein. Bonjour, technologie, ça marche pas. Ok. Moi, je vais quitter, hein. Mono se ya vaika ye mama Masamba. Tata Ndombasi. Tutondele. Ok. Alors, on va passer, balancer le compte à rebours et puis, allez, on va marcher. Tutondele. Ndimba de katome nang tela fanana yenya. Yenya. Dila ndimba de katome nang tela fanana yenya ga be. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba de kafanana nang tela maka fanana yenya ga be. Be, betila. Be, be. Betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de katome nang tela fanana yenya. Yenya. Dila ndimba de katome nang tela fanana yenya ga be. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba de kafanana nang tela maka fanana yenya ga be. Be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu onsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwaneno, mono wa ndekieno, mono wa nkundieno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mu lumbu kia lumingu twatoma vavula kikilu wola imosi muna mokenena muna ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga eto, e Kikongo i kieto, i dina vo mono yatoma kwiza kudisunzula, mwamu palaki yeno, mpasi vo twamokenenanga muna ndinga eto ya Kikongo. Mwamu Facebook muna kimvuka kieto, malongi ma Kikongo, mu YouTube tukadilanga ovo tutalutila muna Kikongo Talk Show, kansi e moko kieto vana tuvwandilanga tubokelelanga kio Vana Nsanda. I dina vo twizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo ntu a diambu tuvovela unu Kikongo kuna Kongo dia Kati. Kikongo kuna Kongo dia Kati. Ntu a diambu tuvovela unu lumbu. I dina vo yeno onsono Akongo, konso vana luina, konso fulu luina, luiza mpasi vo twanata e ndinga eto kuntwala, twanata e kisinsi kieto, e nsinsi eto o kuntwala. I dina vo unu kia lumingu yatoma kwiza kikilu mpasi vo twamokenenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mono Madia Masamba, kimwena Kikongo nsoni ko, Kikongo tuta ntoma kio tutanga, vova ntoma kio vovanga, diambu dia nki e Kikongo i ndinga ame, e Kikongo i ndinga kikilu ya nkaka zeto. I dina vo unu kia lumingu kikalanga mono mosi ko, nzenza tukalanga yani, mpasi vo twamokenena muna ndinga eto a Kikongo. Kansi ntete yamvana o mvovo kadisunzula, kavova kiti nkia vata kevwandanga, kweyi katuka. Yani mosi kadisunzula kwani, kavana nkumbu ani, mpasi o yeno lwazaya, o mono mpe yawa mpe kwe kevwandanga, kwe katuka, kweyi kalongokela e Kikongo. I dina vo imvene o mvovo papa, kiambote kiaku. Kiambote mama, kiambote mama Masamba, kiambote. Mutoma wakana ngina? Ingeta, tutatoma kuwa. Ingeta. Ingeta yaya. Ya Masamba, ngiangalele kibeni, kadi mbwene nge ku Brasil una. Mono kibeni, nta vova. Nkumbu ame Mupe Ndombasi. Ngudi ame vwilu mu luvila lwa Nkumba Kongo. Ise diame vwilu mu luvila lwa Kalunga ne Mbamba. Donc, mono i mfumu a Nkumba Kongo kibeni nginina. Tambula makonzo. Ingeta. Ingeta, makonzo. Ngina ku vata dia Léopold II ku Belgique, royaume ya Belgique, ku Bruxelles, donc ku mbanza au ya Bruxelles nginina. Matondo mama, ngiangalele. Ingeta, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, muna kudisongesa kwa ndonga onso nita kutulanda. O papa Mupe Ndombasi, yani, ngina yani, mu lumbu kia unu tumokena mambu matadidi vo Kikongo kuna Kongo dia Kati. Ovo Kikongo kuna Kongo dia Lundoloka, kuna Kongo dia Simu, Kongo dia Kati, i mau momo tumokena unu, mpasi vo twazaya weyi benatinanga Kikongo, weyi bemwenanga Kikongo, ovo kwa kuna mpe vena yo wantu, wana ndumba, wana matoko, betoma vovanga Kikongo, ovo nsoni bemonanga. Papa Mupe Ndombasi, utuzayisa ntete nde weyi walongokela e Kikongo. Mama ya matondo, nyangalele kibeni, mfiaukidi. Mono kibeni Kikongo, Kikongo i ndinga mama ye tata, i ndinga beto kibeni. Mono yabutukila ku Mbanza Ngungu, yatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire mu Kikongo yatangila mono. Bosi yakota mu ndinga ya Falansa. Donc, mono ndinga kibeni yoyo nze kibeni ya mbote mbote, i ndinga Kikongo, yoyo ya nkaka zame, yoyo ya Kongo dia Ntotela, i Kikongo kio kivovanga mono, i kio ko mpe tutanwanina mpasi vo ndinga eto kaividi ko. Matondo mama. Ingeta. Tutondele kikilu, tutondele nanga e nkangu wawonsono batomene wa vo weyi walongokele Kikongo, Kikongo ina vo ndinga aku ya ntete, Kikongo ina ndinga ya tata ye mama, Kikongo ina ndinga ina wavita yantikila o longokela, ntete wayantika o longoka Kifalansa, mu Kikongo ntete wayantikila. I dina vo tutondele kikilu muna nata e ndinga eto a Kikongo o kuntwala. I dina vo, vo ulendi kutuzayisa, kuna Kongo dia Kati, weyi nge umwenanga e Kikongo, wana ndumba ye wana matoko, Kikongo nsoni bemwenanga kio vo, vovoka kitoma vovokanga. Mama Masamba, ntomene yangalala yaya, kiese mu ntima ye mayangi kibeni, kadi ka nkoso nkoso muntu kuba kubokelesa yamelo twavovela mu Kikongo, kadi yeto ndinga Kikongo i ndinga nsi, katumwenanga yo nsoni ko, iyo tanwanina mvita mpasi Kikongo kienda kuntwala, Kikongo kia nkaka kieto kienda kuntwala. Kadi nkangu a Kongo vilakene Kikongo, bankulu beto mpe batuvilakene. Mu idiodio tanwanina ntimbu, mama, funda na matondo ngitavutula kwa ngeye, kadi lubakidi kibeni salu kiokio mpasi vo ndinga eto yenda kuntwala. E Kikongo ku Kongo dia Kati, mama, mpila kiadi ye nkenda ye nsoni. Kadi ndinga yo yeto tasansukila, unu ki vo wele kuna kwa beto kuna Kongo dia Kati, e ndinga kaitavovoka diaka kibeni ko bonso bu yakadila mu tandu kieto. Ndinga, wele uluti tukidi ku Kinshasa, kulumukini, kita kulumuka, kita luta ku Kasangulu, bantu bita kutekela kwanga mu Kingala, bita kutekela nsombe mu Kingala, bita kutekela mbika mu Kingala, tukwenda ku Ngungu Kingala, wele ku Kolofuma Kingala, wele ku Luozi Kingala. Donc mpila mpasi kwa beto, kadi ndinga kaitavovoka diaka ko. Dio twabakidi o nzengolo vo katuleka diaka tolo ko, kadi tuzolele vo ndinga yo yenda kuntwala. Nkoso fulu kina kitavovoka Kikongo, mono mfiti kala vana mpasi vo yabatela ke, mono Nkongo ngina, i ndinga Kikongo i ndinga nkaka kieto, katulendi sa yo yambula ko, kadi ndinga i mwela kanda dia bantu. Mu idiodio tanwanina mpasi vo ndinga Kikongo kaifwe ko. Kansi mu kutela dia kieleka, ndinga kibeni ku Kongo dia Kati, mpila kiadi. Mpila kiadi. Donc tutanwana mvita beto, tusala bimvuka biafwana mpasi vo ndinga yoyo twasala mawonso na mu Kikongo. Yeto tukalanga ku Mputu twamasonga tezo vo Kikongo i ndinga yeto. Bana bame mu nzo, Kikongo ikubalonganga. Idio tutasensibiliser bantu, tutayakikisa bantu bawonso, mpangi zeto Bakongo, mpasi vo twavutuka vana kiandu twavidila, twavutukila ndinga eto ya Kikongo. Matondo yaya Masamba. Ingeta, tutondele kikilu muna mpovo zaku, muna mvutu zaku kikilu, kiadi ye nkenda, una kaka papa Mupe Ndombasi kavovele vo, kiadi ye nkenda kwa yeto Akongo. Yeto Akongo tutayambula kisinsi kieto, tutayambula ndinga eto, tutakota kwa ndinga za bantu bankaka. Katuvovele ko vo ke tulendi longoka ndinga za wantu ankaka ko, tulendi longoka ko tu, kansi ndinga eto, tufwete tula yo kuna ntwala. Ndinga eto vana fulu kia ntete. Ntete yalongoka, ntete yavova Lingala, ntete yavova Kifalansa, yavova Kingelezo, yavova ndinga za nkaka nkaka. Kansi kina vo mono i Nkongo, mfwete tula ntete Kikongo va ntwala. Vo ngwanane ye muntu ame, yo mpangi ame, vovanga ndinga Kikongo, tukota mpe muna ndinga eto, tuvova. Ke tumoningi nsoni ko. Kansi unu, kiadi ye nkenda kikilu, wana ndumba, wana matoko, ndinga katuzolele yo vova diaka ko, ndinga ya nsoni, ndinga ya besi mavata, ndinga ke ya mbote ko, i dina vo, yeto tuvwidi ndinga eto, mono ku Brésil ngina, papa Mupe ku Belgique kena, kansi tutavova e ndinga eto ya Kikongo. Wau, beno bana ba ndumba, bana ba toko, lunina kuna Kongo dia Kati, lunina ku Brazzaville, ku Gabon, ku Angola, yeno, no? Lukatula e nsoni, luvova e ndinga eto kikilu ya Kikongo. I dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Una kikilu ntoma vovanga vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo, yeto kina vo Kikongo i kieto, i dia vo, na tuti lange Kikongo kimwena nkio nsoni. I dina vo, tuna kavava, tutamokenina kaka mama matadidi Kikongo kuna Kongo dia Kati. Wau, papa Mupe Ndombasi, nkia diambu fwete vova, mpasi vo yeto Akongo, yeto tuvwidi ndinga eto ya Kikongo, kaifuki ko, ke tumweningi yo nsoni ko, nkia diambu tufwete vanga, yeto wana ndumba, yo wana matoko, nkia diambu tufwete vanga, mpasi vo, kani butu kuna mavata mana mavovelwanga Kikongo, una ovovele vo ku Mbanza Ngungu, Kimpese, Lukala, Songololo, ye mavata mankaka mankaka nkumbu mana kizeye ko. Weyi fwete vovela, nkia nsamu fwete kubavana mpasi vo bavutula ndinga eto vana fulu kia ntete? Vovo kwa nge mina, papa. Nchaukidi yaya Masamba. Nchaukidi kibeni ye kiese mu ntima ye mayangi. Kadi ka muntu awonsono ko ubakanga lau dia mpila yi mpasi vo kwiza luta mu lamizidi evo kinguzi, mpasi vo kawaka na nza ya mvimba. Idio tanwanina mono kibeni kuvene kibeni kikesa, yaya, lutatamana, ntangu ka ntangu lutubokelanga, babidi tunina, ka mono kaka ko, babidi kututuna. Mono kimpwanza kwamu ngina, nkoso ntangu luntelele vo yaluta, si yaluta kwamu, vo luntelele vo ngiza twavovela ma lusansu lwa Kongo, si twavovela mo, vo luntelele vo twavovela ndinga Kikongo ku Kongo dia Kati, si twavovela mo, vo luntelele vo twavovela kinzambi kia Kongo, kia nkulu zeto, si twavovela mo, mawonsono, walunga kwamu ngina, yayi. Nele vo ivovanga ndinga zabidi, ivovanga ki hollandais, ivovanga ki anglais, ivovanga Kiswahili, ivovanga ndinga zafwana, kansi ndinga yo yangutila mama ye tata, kiyambula yo ko kadi nzeye vo i mwela kanda dia Kongo. Idio ditatamananga ndinga yo kadi makulu, makala ma luyalu, makala ma zayu, makala lusansu lwa Kongo, mawonsono ma kinzambi mena kaka mu Kikongo. Kadi ndinga yo ivwidi mansweki mabidi kibeni. Mansweki mawonsono mu ndinga mena. Yo tutamona vo kanda dia Kongo dividi, diambu dia nki bavidisi ndinga, e mansweki ka bazeye mo diaka ko. Yo yeto tutatamana, tutalonga mawonsono, kisinsi kieto, lusansu lwa Kongo, mu longa tuna yeto ku kati kia Bruxelles, tuvwidi kimvuka kia nene kibeni, kiokio kina vo nkoso kia lumingu, tukalanga kintwadi, tusanisinanga nkulu zeto, tusanisinanga lusansu lweto, tusanisinanga kinzambi kieto, tusanisinanga ndinga eto, tulonganga nkunga mieto mia Kikongo, tulonganga mbila zeto, mawonsono ma bakulu beto beto, i momo tusadilanga ku kati kia vata dia Belgique. I momo tusadilanga. Ati mosi ka mfwete vova vo i beto fwete nwana nzingu wowo, mpasi vo ndinga ka ividi ko. I beto twayizidi mu nsi za nzenza, tutamona ma mpila mu mpila, mpila bantu beto wana ku nsi zizi faso basadilanga. Ndio yeto mpe tubakidi mo mambu mambote, twalutanga mu bilamizidi, twalutanga mu binguzi bia mpila mu mpila, bonso mu kabu didi dia nge wavengi, diodio lwavengi beno, twalutanga ntangu ka ntangu, mpasi vo twakumisa o nsi nsa, ntangu ka ntangu twalutanga. Mu diodio tutatela nguvulu ya Kongo dia Kati, nguvulu ya Kongo dia Kati wakele ku Belgique, tuntelele vo ndinga ntete ya Kikongo, kuna Kongo dia Kati. Kikongo ntete yakala kuna parlement, kuna nzo ya lusansu, tubokilanga nzo ya lusansu parlement, bafwete yantika mau vova Kikongo. Kadi ku vata dia yeto ku RDC, ku nsi eto, bavovela dio, bavana luve kwa nkoso kikayi, cela veut dire province, nkoso kikayi, bavovelanga ndinga au. Ka batusima ko. Bavova vo, mu nzo ya lusansu, beno kaka luzaya. Ku école primaire, i beno kaka luzaya, lwayantikila vova ndinga eno ntete, bosi lukota mu ndinga ya Falansa. Mais luyantikila ntete mu ndinga Kikongo. Kansi kuna Kongo dia Kati, mu nzo ya lusansu, ka bavovelanga mo ko. Zozo i mpasi zeto, mama. Mpasi zeto i zozo. Kadi luyalu wavana luve kwa nkoso kikayi kia nsi, bayantika ntete vova ndinga au. Kansi beto ku Kongo dia Kati, ka meta sadilwa ko. Kuna nzo ya lusansu ka beta mo sadila ko, zinguvulu, zinzonzi zeto, zi parlementaire, nzonzi zeto, ka beta mo sadila ko. Dio talomba, tulombele kwa nguvulu yo ya mpa ikotele bwabu, mpasi vo katula ndinga eto ya ku Kongo ku ntwala. Bavovelanga yo ku nzo ya lusansu, bavovelanga yo mu bikalasi, bavovelanga yo mu binzonzi, bavovelanga yo mu nzo za Nzambi za mpila mu mpila. Bavovelanga Kikongo, i bosi bantu si babaka luve, ye si babaka kimfuzi kia zitisa ndinga au. Kansi eno luyambidi Kingala, Kingala ndinga eto kwani ina, ya Kongo ya nsi eto. Kansi tekila wavova Kingala, fwete vova ntete ndinga aku. Kadi Kingala i ndinga eto kwani ya nsi eto. Kansi ndinga eto ya ntete yeto i Kikongo ntete. Katula ntete vota mu disu diaku, bosi si wakatula mu disu dia ngani. Zaya ntete lusansu lwaku, kinkulu kiaku, bosi nswa zaya lusansu kinkulu kia bantu bankaka. Dio tatela kwa bana beto, kwa tandu kia mpa kitakwiza, vo ndinga eto, vo katuyambudi yo, yeto mpe tuvididi. Wavidisa ndinga, kanda dino mpe divididi. Idio talombela kwa nguvulu ya mpa ikotele ku Kongo dia Kati, mpasi vo twayakikisa ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo ndinga yenda ku ntwala. Kingala luvova kweno, Kiswahili luvova kweno, Falansa luvova kweno, Kingelezo luvova kweno, kansi ndinga eto ntete, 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 ndinga eto. Dio tanwana nzingu mpasi vo ku sukulu mu bikalasi bayantikilanga mu ndinga Kikongo. Yeto mu ndinga Kikongo twalongokela. 1 bunda 2, 1 katula, mu Kikongo twalongokela, mama. Kansi unu ki, vo wele kuna vata dieto kuna Mbanza Ngungu, vo wele kuna Kongo dia Kati dia mvimba, mpila mpasi mu ntima. Idio talombela nguvulu, mpasi vo twakala ye binguzi biafwana bifiti vovela kaka Kikongo kuna nsi eto, kuna Kongo dia Kati. Binguzi ye bilamizidi bifiti kala ntete mu Kikongo. Zi publicité zifiti kala mu Kikongo. Zi répondeur za zilamizidi, zi répondeur za zilamizidi za zitelefone zifiti kala mu Kikongo. Dio talomba kwa nguvulu ya mpa, ntwazi ya Kongo dia Kati, mpasi vo katuvana luve, mambu momo mazituswa ntete mu ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo bana beto, i beto katufiti kubavana kimfuzi kiokio, ye vumi, ye kingolo, ye kikesa kia vovela ntete ndinga eto. Vo yeto tutelamene mu vovela ndinga eto, luyalu ka kutusima ko. Kadi mina masonama mu kinkamala, masonama mu kinkakala, mu constitution ya RDC vo nkoso province kafiti zitisa ntete ndinga yo ya yau ya nkaka zau. Kansi yeto katuta mo sadila ko ku Kongo dia Kati. Dio yeto tutelamene, tuna kintwadi ye nguvulu ya mpa ikotele, tuna kintwadi ye nzo ya lusansu ya ku Kongo dia Kati, mpasi vo mambu momo menda ku ntwala, masalama, twavutula kanda dia Kongo muna ndinga nsi au, muna ndinga nkaka zau. Matondo mama Masamba, i momo makele yamu vo. Ingeta kikilu, ingeta, ntondele kikilu, papa Mupe Ndombasi, muna mvovelo zaku, na mvutu zaku. Otomene kikilu vova mambu mambote, mambu ma mfunu kikilu ovovele vo. Nguvulu, babaka edio diambu, batula dio. Allô? Ya. Alo? Ya, alo. Mavimpi Nengwa Masamba. Mavimpi maku mbuta. Ok, ntomene kuluwa, mvene mbote, mvene mpe mbote kwa Ne Ndombasi, mbuta Ndombasi. Kiese ngina kiau nukotele mwa mu canal ya ituvanganga. Ndenda vova vo mono kinzenza ko kwa yandi, yandi unzeye, mono mpe inzeye. Kala twayangalala. Kuma biuvu kutu ngina biau ndenda giuvula, yambula ya kota muna Kikongo kia Kongo dia Kati. Biuvu ngina biau ndenda giuvula kwa yandi mbuta, kansi kilendi bio giuvula ko, kuma baba i makesa kikilu manwaninanga ndinga ya Kikongo. Kansi kiuvu kabilendi kondwa ko, mvova mambu kavovele mbuta, wavo kuna lusansu, mambu ma Kikongo bavovela mu ke tuna ye mwaye ko tuvavila vo, kani kikilu yazazine ndinga za kinzenza, notamment ndinga za Lingala, zasimwa muna, basima zo, bapekisa zo. Alo? Mbuta Mayingi ke, alo, Mbuta Mayingi? Salila ndinga. Mbuta Mayingi, vo lenda vutukila, kadi zenga izengele, nge ke tomene bakisa ko. Ok. Yambula avutukila. Diambu mvovele, luna toma kungwa? Ingeta. Ingeta. Ok. Diambu mvovele, mbote mvene kwa Nengwa Masamba. Mvene mpe mbote kwa mbuta Ndombasi. Mvovele vo mono kinzenza ko, yandi kanzenza ko kwa mono, mono mpe kinzenza ko. Lumbu kia 4 kutu, bosi nkala, lumbu kia 4 kia ngonde ya mavungu, bosi nkala mpe kuna Bruxelles. Kizeye ko mbuta vo da kumbakisa kala muna ndinga. Yatoma landa mbuta, diambu vovele vo kuna lusansu, kuna parlement, assembleia, Mputu, mono sangisanga ye français ye Mputu, kuma, e ya e canal tuvovelanga ya Bakongo, Bakongo dia Kati, Kongo dia Fwa, Kongo dia Ntotela, kuna bevovanga ndinga Kimputu, ye mpangi zeto bena kuna Antilles. Dio nsangisilanga ndinga, tabu nguza nkaka. E kiuvu kiame, wavo lusansu, parlement, kuna Kongo dia Kati wavana kala luve vo bonso kinkosi, bavovela e ndinga wo. Kalule kevena mwaye una ko vo, ya zazi ne ndinga basima zo, muna mazandu, muna tupitalu, bifulu biawonso bikalanga vo bikotanga nkangu, e kiuvu kiame koko, kizeye ko vo tomene kumbakisa mbuta Ndombasi. Mama Samba, yavova? Ingeta, vova kwaku, papa Ndombasi. Mbuta, matondo kibeni, tomene yangalala. Vo ku Bruxelles si wiza bibi lumbu, sia kuvana nomba, mpasi twamonana kibeni, toto ba yangalala twaseva kweto. Sia yangalala kibeni mbuta. Twakutana kweto ku Bruxelles, kadi mono kibeni ku nkati kia Bruxelles ivwandanga. Mbuta, kiuvu kia kudidi kia mbote kibeni, kia mpwenya, kiuvu kia mbote. Bonso kaka butele vo, nga kabalendi sima ndinga za nkaka ko. Jojo i diambu tuta nwanina mvita, mbuta. I diambu tuta nwanina mvita i yoyo. Mvita kibeni i yoyo. Kina vo tuna kintwadi, ye nguvulu ya mpa yoyo ikotele. Si twakala yani mu nkalasani mpasi vo twavovela nsamu wowo, bwe tulenda vangila mpasi vo ndinga eto yavovoka mu bikalasi, mu tupitalu, mu nzo ya lusansu, mu nkoso fulu kina kuna Kongo dia Kati. Bwe tulenda sa vo ndinga yo yazituswa. Ndinga, nki tulenda vanga mpasi vo ndinga yoyo yavovokanga nkoso ka fulu, nkoso ka vata, nkoso ka mbanza kuna Kongo dia Kati. Yo i mvita. Kadi na diasimwa ko, luyalu lwa RDC kasima momo mambu ko, kaluvovi ndinga eno ko. Kansi bo mbi ta kwiza kutwizila mingizila, i bau bita kutunati nsinsa wo. Kansi mawonsono, mu kinzonzi ka mafiti kadila, kadi katuzolele kintulumukina ko. Katuzolele twazonzisa nzenza ko, katuzolele mpe, parce que si batela vo bau ka bazolele nzenza ko, non, beto nzenza tuzolele zo. Kansi nzenza vo wizidi kuna nsi eto, longoka ntete ndinga eto. I woko ni makadila tuka ntama, mu tandu kia bankulu beto, mu tandu kia bankaka zeto, i woko ni makadila, vo wizidi kwa beto, longoka ntete ndinga nsi, bosi wakota mu kati kia ndinga yoyo, ye yambilanga mu ndinga nsi. Kansi butsidi makumini vo, makumini ma kingolo. Mswahili vo babakidi pouvoir, ani bezidi ko kwa beno, mu kiswahili kaka. Yeno kana i diambu dia mvova. Makumini ma kingolo. Vo nluba bakidi pouvoir, tubakwiza ko kwa yeno, makumini ma kingolo. Donc, mo luwanga vo, ikumini neti dictature, quoi. Donc, nki bavovanga mu, ikumini ni ma kinkamala, quoi. Donc, ikumini ma kingolo. I dio tuta nwanina mvita yoyo, vo lwizidi ku vata dia ngani, lulanda nsinsa nsi. Kansi, e bobo bantu bita baka luyalu kwa beto, ka bita zitisa mo mambu ko. Bavo baluba babakidi pouvoir, ko bakwiza kwa yeno, kiluba kita kutu imposer. Kikumini vo bau bena ye mbongo, bau bena ye luyalu, makumini kwani mpila yoyo. Vo Nswahili bakidi pouvoir, kio kita kwiza kwa yeno, il vous impose. Vo Ngala bakidi mpe pouvoir, bonso Mobutu kasadila, Mobutu mutu ndinga yakuma kwani ya masoda. Kilombo kia wonso kia Kongo dia Kati kiakuma ndinga au. Kwiza kwa yeno, batukwiza makaba militaire bia bidi bidi kwa nsi eto, ale masoda kwiza kwa yeno, yawa ya bidi ndinga yo ya Kingala kwa beto. Idila Kikongo kia kidi. Ndio, talombila kina bwe nguvulu ba kimosi tuna. Si twazaya mu kinzo, si twazaya ye ma jirise, bwe tufwete sila mpasi bo. Allô? Allô? Mavimpi makwe nsanga Maria Masamba. Mavimpi makungwa nkazi Ndwandele. Mavimpi mpe kuna kwa mbuta muntu Ndombasi. Mavimpi mbuta. Ingeta, mono i André da Silva, kwaku France nzingilanga. Omono mpe ki nzenza ko muna kati ka nsinga wau tulandilanga e ndinga eto a Kikongo. Diambu eto awonso tusidi wau, nkindu tuna yau mpasi twabata tumona e ndinga eto yenda kuna ntwala. Omono i mwana musi Mbanza Kongo yawutukila, kansi mpe yavwanda kuna Kongo dia Kati, vana Kimpese mpe yavwanda vo. Yavovanga fioti mpe Kindibu kansi kiavila fioti. Wau, e kiuvu ngizidi kiau kiaki kene wani kia ingi ko kansi, diambu dikuntokanesanga kwa mono Nkongo, kadi Kikongo kikilu ndinga kikilu ya mfunu mfunu. Nge mosi tomene ovova kwaku vo muna kati ka ndinga i muna mukalanga o mwanda. Wau, oyeto Akongo, mambu tuna mau vo tutadidi o wantu ankaka, ona okala vo Aluba, Aswahili, ke bemonanga nsoni ko muna kati ka ndinga au. Oyeto Akongo kaka tukalanga vo tuvaikidi, vo tuwele fulu, e ndinga eto a Kikongo ke tuzola diaka vova ko, vo vovele kaka Kimputulukezo, vovele Kingelezo, vovele ndinga zina zankaka, omwene kiu nanga nge i muntu. Waonanga, muna toma kulanda mbwene vo mbuta muntu Ndombasi una kikilu ye nanyongo, yo o conhecimento que eu posso dizer, una connaissance, ye nzayilu. O luzayilu lwaladi na kutusa nsu lwa yeto Akongo. Ekuma kina vo o Nkongo vo kalweke fulu, e ndinga andi kazolele diaka vova ko, vo kavovele e ndinga ina yankaka, ina kemonanga. Nana vo muna Luanda mpe mpila kumosi, ovovanga muntu kumvovela Kikongo, mambu kemonanga ko, vo nge kuti Kikongo vovanga kia ngolo ngolo nga nkulu, kansi kuti wakini kwaku mwana kete kumvovela Kikongo kia, e Kikongo kia ngolo ngolo. Ekuma kina? Allô? Zengokene. Allô? Nsinga uzengokene wa mbuta Ndwandele, kansi nanga ntomene bakisa o mambu kavitidi vova vo. Ekuma, wantu bana basala kuna Kongo dia Kati, kuna Kongo dia Ngola, kuna Kongo dia Fwa, kuna Gabão, nki vo bakatukidi kuna vata diau vo, okatukidi kani kutu kakatukidi kuna nsi ya ina ko kansi soba kwani kakasobele, ku Mbanza Ngungu kakele, okatukidi Mbanza Ngungu wele Kinshasa, Kikongo vilakene, kavova kio diaka ko. Ku Mbanza Kongo kakele, ku Uíge kakele, okatukidi wele mu Luanda, kazolele diaka vova Kikongo. Ekuma nkia kuma, nkia diambu divanganga mpila ya ina twamonanga, e ndinga eto, ina tuvwidi twamonanga yo nsoni? Nanga kiuvu kiani wauna kia dikadi. Mama, matondo mama Masamba. Kiokio i kimbevo kieto. I maladi meto momo, i kimbevo kia nene kwa beto. Bonso butele mbuta yani vo zeto makitokanisa. Mono mpila kani zeto makitokanisa, kadi kitabakisa ko, mpangi zeto diambu dia nki kitabakisila nsamu ko. Yaya Masamba, diambu dimosi nzolele vova. Bakulu beto bau vo, yakuvana ntete kifwani-fwani. Exemple, yakuvana kifwani-fwani. Unu kiki, ki chinois. Ne ki chinois zeki, mama, ndinga ba Chinois. Ibokelela nzo kutu mandarin. Bantu bawonso ni bakumini longoka ki chinois. Po wizidi yeto ku Europe, e ki chinois kakazayakana ko, mama. Ati, ye ba Congolais bo ba beto mpangi zeto Bakongo, ku Chine bena mu longoka ina ki chinois. Diambu dia nki? Kadi technologie ye mu nkita ukumini ngolo. Ba Chinois mu nwana ena mvita mu économiquement bakumini ngolo. Ndilo bantu, kadi vo zolele, mais vo zolele wakala wa muntu, il faut wa s'adapter mu nsinsa wo uta luta bu ntangu kiokio. Ba Chinois bena ngolo, bazitisi lusansu lwau. Ba Chinois bazitisi kinkulu kiau. Ba Chinois bazitisi nkaka zau. Unu kiki ba Chinois bakumini number one, bantu bantete économiquement. Kadi nsinsa nsi, vo kaluna ngolo ko, kavena bantu bakululanda ko. Vo kaluna kone diambu ko, bantu babidika bakululanda ko. I yo tamwena vo, ku nsi a yeto, luyalu lwa yeto. Vo Aswahili abakidi luyalu, kio eta kwiza ko kwa yeno, kadi yau eta kota mu makompani. I bau beta tula ntwazi za makompani, ntume ya makompani. Bakongo ne basa, kafwete zola ka kalongoka Kiswahili, kalongoka kasosa kisalu. E ye tukwidi ntoto, tuvutukidi, tukumini sakane. Inge. Kadi ndondo kafwa nsatu, kalongoka Kiswahili ko mpasi kabaka kisalu. Nani ndondo, kavwanda ka mpila ina furu, vo wele kuna, kavova kuna Kiswahili ko yani, alunkatula vovo, kaze nsamu ko. Diambu dia nki? Yau, luyalu kwa yau luna. Unu kiki Aluba akumini mu ndondo aina, abakidi kikesa, abakidi lulendo. Diambu dia nki? Mu makompani ma ku Kongo dia Kati, afidi batula antu au. Antu a yau, i bau bafidi batula mu makompani. Yau mu bokelesa ina mpangi zau kuna Kasai, kuna Kivu, beza bakota ku Kongo dia Kati mu bisalu biobio muna makompani momo mena ku nsi a yeto. E yeto mu kutuka tuna ku nima. Ale nki beta sa? Ale, zolele kaka walongoka ndinga au, mpasi wafwanana ye yau, mpasi ka wabaka salu wasumbila kwanga. I dio nta kutela, mama, vo luvidisi lusansu lweno, lukumini kono diatukuswa. Luvidisi kinzambi kieno. Luvidisi nkaka zeno, ndinga eno, bantu bakulu bakumini kulusakanina, lukotele mu kinkole. E unu ba Chinois bakumini ngolo, ye ba Européens beta longoka ki chinois. Unu kiki technologie kumini ya ba Américains, ba Anglais, bantu bakulu bakilumbidi mu Kingelezo. Diambu dia nki? Ndinga yoyo ita yala. Tulongoka yo. E u yeto Akongo, nki tuta sala? Mpasi atu akala ye kimfuzi, ye nsatu ya longoka Kikongo. Nki tuta vanga? Ingeta. Nki tuta sala ye? Ana eto mu zinzo zeto, mama, kuku Mputu, Akongo kavova Kikongo ko mu zinzo zau. Kavova Kikongo kwa ana eto. Kansi Lingala tukumona. Muteza ngina. Kali mune nkento wa mu Kikongo tuvova. Ana tukulanda malembe malembe. I momo tuta nwanina nzingu, mama, tukatula kimolo kiokio mu longoka ndinga eto. Tukatula kimolo, mpangi zame. Yeto kibeni tufiti songa mbandu. Yeto tufiti songa nzila yo kwa ana eto. Mu zinzo zeto tuyantikila. I momo tulonganga mpe yeto ku lumbu ka lumbu. Tuyantika mu zinzo zeto, ana akala ye nsatu. Kansi tusambe kingolo, mpasi vo twasifikisa nza mu bisalu bieto. Twakala ye salu kiambote. Kiambote kiaku tata Niaso, kiambote. Alo? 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 E ngwa Maria, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, ngwa nkazi. Kiambote kiaku, yake papa Ndombasi. Kiambote mbuta, kiambote kiaku. Nkumbu ame Gonçalves Pedro. Mono diaka ngina i nlandi ya mambu ma ndinga Kikongo, mwamu singa, yo yeto, muna lumingu lwa wosono kwaku kwa Nengwa Maria. Kasi wau, utoma landa ngina e moko kieto ko, ma wosono e Papa Ndombasi keta vova. Kasi wau, omono e tima, mpasi kwayingi kutukumvanganga, nzolele wau ya yuvula kiuvu kimosi. Kadi wau, e yeto, mpimpa mwini, nangina kaka kwenda bibi, e nangina kwenda vovi vo, e ndinga eto, mu vila yina. Kasi wau na tutala, e mwamu nsi ya wosono. O Akongo amana panzana, muna nsi ya wosono. Ape Akongo pe, ena kwau, ye we kutwenda vovela. Ena ye yatu, ena ye luvwa, mpasi vo, alenda nata e ndinga eto muna zunga ya wosono. Kasi wau kiuvu kiame eki. Weyi tulenda longa e yatu, na vo e yeto, o mbuta zeto diaka wau avita, akalanga kutu ye mwaye, kazolele soneka ko. Kadi wau yeto, esi Kongo tuzeye ovo mayingi akaka zeto, akulu zeto, avovanga. Kasi wau kina vo kasonekenenge ko, e mambu makaka, vila mavilanga. Weyi tulenda yantikila wau mpasi vo, a wosono yo ita kwisa, e ya mbandu ita kwisa, kesi yantikila wau. Mwana wau, mwana fio tuka mengina. Kasi wa ya mbandu eto, e ntangu zakaka pe ka foti yau ko. Kadi wau eno mbuta zatu nga vo luvwanda, lutala, lwayantika soneka mpasi vo, e ndonga ya wosono yazaya we Kikongo kisonekenwanga, we Kikongo kitangilwanga. Nzeye mbote, ndonga yayingi bosi alanda e ya nzila. E mama, izazi mpovo zame. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves Pedro, muna mpova zako ovo muna kiuvu kiaku. I dina vo, mvene mvovo kwa baba, mupe Ndombasi, vo lenda vutula muna kiuvu ovo muna mpovo za mbuta Gonçalves Pedro. Matondo yaya Masamba. Ngiangalele kibeni yaya Masamba. Masamba disongele vo samba nzila, songela nzila bantu balanda. Kadi nkulu Nsaku, yani wasamba nzila Kongo. Nkumbu ina yaku ya nene kibeni bu kuzeyo ko, songa nzila yetu twalanda. I wau, i wau, i wau. Nkulu Nsaku yani wasamba nzila. Inge. Yani wasonga nzila kwa yetu. Yani wasamba nzila. Inge. Mbuta, kiambote kia kutumina kunlanda. Mbuta idioka ntele vo, mu nza yi, vo kaluna kono ngolo ko antu kakululanda ko. Mu nza yi, yeno mosi kalukisunsumunukini ko, antu kakululanda ko. Kelelenge vo diambu dia unu kiki nki ba Chinois, Européens, ba Américains bakumini longokela ki Chinois. Kadi yawe na ngolo mu tandu kiki. Kuna mambu ma mfunu, mambu ma mpata, mambu ma mbongo, mambu ma munkita, mambu ma ntoto, bau ye mambu ma kitamina espacial, zi satellite, yawe na ngolo mu ntangu yi. Kadi, ba Amerike, mu kunda ka wena kulisuka. Unu kiki mvita ita landwa ku, kantama tanda kusitu longoka dia Kirisi. Kadi unu kiki yawe na ngolo. Kanda dia bantu dikondolo ngolo, i kanda dio divutukanga ku nima. E wu yetu twayambula lusansu lwetu lwa Kongo. Twayambula kinzambi kieto. Twayambula nkumbu zeto, twakuma deva nkumbu za nsompa, nkumbu zina yetu za nzenza, bitu dianga bia nzenza. Matuta vova, yatu na kululandila. Nkia nsatu ikala kwa muntu kiza longa ndinga eto, diambu dia nki? Nki kiza longela ndinga eto? Nkia nsatu tutavana kwa ana eto, tutavova, tutavuta kuku, mpasi vo alanda ndinga eto? Yeto mase ye zingudi, makulu tusalanga ma kinzenza. Tuzolele complexe yo ita kusa vo, yeto katuta kikizaya diaka ko. Diambu dia nki? Twabalula nima kwa nkaka zeto. Twabalula nima mu lusansu lwa Kongo. I momo meta kutuvanga mpasi. Mundele wabakisa dio, tuka ntama, yandi vo, tuka kayizila ko kwa yeto mu 1482. Kima kia ntete atunwanisina mu vidisa lusansu lweto. Combattre notre culture. Mu nwanisa lusansu lweto. Mu vidisa ndinga zeto. Kadi bazeye vo ngolo za kanda dia bantu zena mu ndinga. Zena mu lusansu lwau. Zena mu kisinsi kiau. E wu yeto makulu twamana mu vidisa. E teke ya nkaka zeto yamana natwa ku Rome ye ku Tervuren ku Bruxelles. Njangu, mu kinkole tuna ye unu, mpangi zame. Katuta kibakisa diaka ko twavila tuna. I diodio tutanwanina mvita yoyo mama Masamba, yeno lusadidi i mvuka yoyo mpasi vo twalutanga, twavovanga, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto, twasanisina kinzambi kieto, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto. I bonso tukuma ngolo. Kansi vo yeto tutalanda kaka momo ma nzenza mpangi zame, e Kikongo mpasi fioti. Mono i ntavova vava, Kikongo longa tulonga ku vata dia Bruxelles. Mono yake mu ngonda, tekela covid yakota, yakele longanga i ndumba ndumba, ngatu 12, yakele tangisanga Kikongo. Kia ngolo, Kikongo kia mfunu, Kikongo kwene kio kia yeto ku Ngungu, kia Mbanza Kongo, Kikongo, kadi Kikongo ndinga mosi kwanina. Kadi wavova Kintandu, wavova Kizombo, wavova kiti Kisansala, wavova kiti Kibesi Ngombe, wavova Kimanianga. Ndinga imosi kwanina. Kazina kwani zizole, zi accent kaka zisobana. Kansi mama Masamba mu kungwa kena, yani vovovele kikilu, mono mvovele kibeni. Ibobo. Emna diabu ni vitiko. Ibobo, ibobo. Ngeta. Yesu kuni kitokanisa mpangi zame. Tusa ngolo mu kapu yoyo, mpasi vo yenda ku ntwala, bantu batulandanga, tusala publicité za ngolo, mpasi vo bana beto batulanda. Iwo kwani valongokela ndinga eto ya Kikongo mpangi zame. Kadi katuna ye mu ntangu yi, on est dominé. Kwa yeto dominé tuna ku Kongo dia Kati, katuna ye dia mvova ko, ilina beta kutudiatikisila, aswahili ezidi mu kutudiatikisa ena. Mu kutuyala ena mu makompani. Kuna nzo ya lusansu ku parlement, katuta vova ndinga eto ko. Disongele vo luyalu lwafwa luna. Mu bikalasi beto Kikongo kiavila. Ami yeto ku Ngungu tutangila. Mono kiatanga mu 1976, 78. Même Kikongo yatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire. Même Kikongo yatangila. E unu kiki kamasala ko. Foti ya nani? Foti ya luyalu lwe. Foti ya yawe tatwadisa nsi. Ka yeto ko ke? Kadi yeto muna ntandu kina, Kikongo twavovele mu kalasi, Kikongo. Bible, e Bible yo lutanganga, même mu Kikongo ina. Nele vo Bible kada natuna ta natuna yo, même mu Kikongo atula yo. E Kikongo kia mbote kila mu Bibila. Kikongo kia mfunu kibeni. E nki katulongokela kio? Diambu dia nki, katuna ye ntwadisi mia ngolo ko. Ntwadisi mieto miakuma kwani, mu kinsuni nzenza kwa wena. Mu kimpeve avila nzila. Bakuma kwau ba complexé, akuma kwau mindele ndombe, katuzeye ya lusansu lweto ko. Mama, vo luvidisi kaka lusansu lweno, ndinga eno, kalusidi diaka antu ko. Ndio tutanwana na mvita mama Masamba yeno ileto, munwana tuna mvita, mpasi Kikongo kienda ku ntwala. Katuseka kaka vo twayambula kaka vova kaka mu zi YouTube. Kansi muleto ku Belgique, tuna bimvuka biabidi bita vova Kikongo, bita sadisina Kikongo, bita longa Kikongo. Kuto fulu kitunina, tuvova Kikongo, Masamba, mvukidi diaka, kiuvu kia fioti ngina kiau yadi peza kiyuvula kwa mbuta Ndombasi. Ingeta. Kiuvu kiame kwa mbuta Ndombasi kina, vovele kala vo, ku mandinga zawonso, konso fulu kina vwanu kini accent, ovo accent soba isoba. Beto, ovo yeto, nkangu a Kongo, kuna ntwala, nkia Kikongo tugindulanga tutula standard. Nana vo dialecte ankaka kezivila kuma Kikongo, Kikongo kwandi kaka, kansi zazina nsobela ovo konso bantu, ovo konso wantu, zazina accent kwandi, za mama mawonso, mena kani muna Kifrançais, kani muna ndinga Kimputuki, ovo Kingelezo, ovo ndinga zawonso. Kansi a mindele, babaka vo bavanga ndinga imosi ne standard. Ava va fulu kiaki, beto, nkangu wa Kongo, kunima tuna e Kikongo, tuna kiau kikala standard. Nkia Kikongo tugindulanga kikala standard. Vo kwa mono kwandi kaka, Kikongo kia mbanza, kia Kongo dia Ntotela, e kuma beto Bakongo bawonso tuzeye vo kwa kuna i Mbanza a Kongo, kwa kuna kwakala e kimfumu. Weyi mbuta vovele muna kiuvu kiame ye proposition ame? Ntondele. Ingeta, tutondele mbuta Mayingi. Kwa ngeye mvovo, papa. Mbuta Mayingi, ye kiese kibeni mu kiuvu kiaku, benti mune kiangalala kibeni. Nge Kikongo tavova, mono mpe Kikongo tavova, mawonso novovele ngwidi mo. Mompe mono ngitavova mo nkwa mune. Mwidino itela ako, e Kikongo kimosi kwani kina. Tala ko ku Bafalansa. Bafalansa nki bavanga. Kadi vo wele ku Marseille, Marseille ndinga France kiau bavovanga, fiti muna va accent yankaka. Vo wele mpe mu ndambu zankaka ku Paris, accent yankaka ina yau. Vo wizidi mpe ku Belgique, Kifalansa kiau fiti muna va accent yankaka. Kansi nki bavanga, basala Académie française. Yetu i diodio tuta kutukondwa, tufiti sala Académie Kongo. Académie Kongo yoyo, ba linguiste bo bazeye lusansu lwa ndinga Kikongo si basangana. Me mambu momo luyalu kaka fiti kutusangisa. Bafiti sangisa ntu miomio, yau siafutwanga mbongo. Asadi lufulu kia nene. Kio kifiti kala vo, afiti kubika ndinga Kikongo ki standard, Kikongo kimosi. Kio kio wakulu kifiti landa. Bonso ba Français basadila, ba Anglais mpe i boko ni basadila. Bavwidi, nele vo ki Marseillais uvovanga, kansi vo wizidi mu dictionnaire Larousse, i Falansa kiko kabalandanga ya wakulu. I wompe tufiti sadila yeto, Kikongo kifiti kala vo ntu mitangwa, bo basala zi linguiste, bena yeto, bafiti vwanda, luyalu kafiti kubika nzo ya nene ya Kikongo, vovo bafiti kubikila nsamu wa ndinga imosi. Kadi Kikongo kia yeto fiti kala Kikongo kia Mbanza Kongo. Kikongo kivova yeto kia Mbanza Kongo, i findambu fiti muna ka Kikongo kia Mbanza Kongo ye Kindibu fila mosi kwani. I Kikongo kiko kifiti kubikwa mpasi fika kala standard. Kifiti longwa ku Guadeloupe, ku Brésil, ku Gabon, i Kikongo kimosi kwani. Tusingikidi kio, batudidi kio mu minkanda, nkanda mimi mifiti mwangaswa mwakulu. Cela ne veut pas dire qu'on va oublier nos accents. Non. Accent yetu katuvilakana yo ko. Accent yetu tuvutu communiquer beni mu fulu ya luyalu, fulu ya administration. I Kikongo kimosi katufiti vova kio ke, kesalamene mu nzo ya kisansu lwa Kongo. Donc isalu kia luyalu dia Kongo dia Kati, ku Angola, ku Gabon, ye ku Kongo dia Mfwa, ku Brazzaville, i bau bafiti vwanda, basangisi ntu mitangwa, ba linguiste, mpasi vo bakubika Kikongo standard. Me bafiti landa Kikongo kiokio kia Mbanza Kongo, kadi i nsi a kimfumu ya Kongo dia Ntotela. I Kikongo kiokio kifiti vovwanga kwa Bakongo bawonsono. I Kikongo kio kwani. Kansi, kadi tele ko vo wavilakana accent ya Kindibu, ya Kimanianga, ya Kiyombe, ya Kizombo, ya Kisansala, ya Kivili, ngatu ya Kimboma, ya Kimusingombe, continue avec ton accent. Mais vo kotele mu mambu ma keleka keleka, i Kikongo kimosi kafiti kala standard, kiokio nzonzi zeto, ntu mitangwa, basala linguiste Kongo, i bau bafiti kio kubika. Mais mpata kita lomba, mbongo kita lomba, lufiti kala luyalu lwa ngolo, mpasi vo bakubika nzo yoyo. Ça demande beaucoup d'argent, mpangi zame. Katuna ye luyalu ko lwa Kongo. Ku Kongo dia Kati, bakumini kwa binati nkutu, kabita kizaya ko. I dio tatela kutunwana mu mpila ya nkaka, ngatu bakulu beto si batusadisa, mu kubalomba tuna. Me mu lomba kwa nkulu zeto, lufiti kota kaka mu lusansu lweno. Ka mu kinzenza ko, ka mu kinzambi kia nzenza ko, tufiti lombela kwa nkulu zeto, mpasi batuvutula vana kiandu kia nzitusu. Matondo yaya Masamba. Ingeta, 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 tutondele kikilu e moko kieto kiambote kikilu kikele. Ntangu eto ikumini kwani kikilu oku nsuka mpasi vo twafokola e moko kieto, idina vo ntomene yangalala kikilu muna moko kia kitukele kiau, papa Ndombasi, mfiaukidi kikilu muna kwiza okumokena yo mono mwana aku, yo mono nsanga aku, Maria Masamba, muna ndinga eto ya Kikongo, muna ndinga ituvwidi. Kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kiangani, kiangani. Kieto, ndinga ya Kikongo, idina vo ntangu eto kikilu imene kwani, kansi muna vambana, ivene diaka e mvovo mpasi vo wavova e mvovo a nsuka, ye vana e mbote kwa ndonga onsono itulende, kwa kanda diaku diawonsono. Mvovo kwa ngeye una, papa. Matondo mama Masamba. Matondo kweni, ngiangalele. Bonso nga muntele nge vo, yeto Akongo mu luvila kaka tuzanananga. Ka muzitini ko, kadi yeto ka makala kwani ko mo mambu, yeto luvila kaka tuzitsanga. Bonso kuntele, muni mbuta Ndombasi Mupe. Imwe mfumu a nkumbu a Kongo, mwana Kalunga Ne Mbamba. Mama Masamba, ntomene yangalala. Ngina kwamu ye kimpwanza mpasi vo yalutanga nkoso ntangu iluzolele. Ngina mpe zimpangi zabidi zizolele luta mpasi vo bavova Kikongo, bayakikisa ndinga ya Kikongo kwa zimpangi. Beza kota, beza kota kwa. Bafwana kibeni bena, e mbuta vovele kuna zeke, yeto mu kimvuka kimosi tuna, mu nwana tuna mpasi vo mpangi beza, twalutanga, twavova Kikongo, twavananga nzila za mpila mu mpila mpasi vo twabakisa Kikongo. Twenda ku ntwala, ka tufwete kizowa ko, kadi mu sakanenwa tuna, mu diatukuswa tuna, tukumini binati nkutu, tukumini gialwa, yeto tuvwidi ntoto mia Kongo dia Ntotela, Tata Nzambi katuvana yedi, mawonsono mena yeto, kimvwama kina yeto, kansi unu kiki mu sakanenwa tuna, mama Masamba. Zaya dio, mu sakanenwa tuna. Akongo ku Kongo dia Kati mu sakanenwa ena, Bawumbu mu Kinkole, ku Kongo dia Mfwa mpila mosi, ku Angola mpila mosi, Akongo kaena ko mu tuyalu tweto. Ku Guadeloupe, Bakongo kati kia sakaneno. Ku Brésil, koko uni nata muna mpasi ye mpasi. Ku Haïti, c'est la même chose. Ku Panama, c'est la même chose. Kansi Tata Nzambi, akulu tu kaleka ko, mu telama tuna. Tuna ye vuvu vo, tuna ye minu ye ngolo za nkaka zeto. Ngolo za yaya Vita Kimpa wafwa mu lumbu kia nzole. To tukembela kia sabala kiki. Mu nzila ya mfumu Kimbangu. Mbuta Kodi Mpwanga, mbuta Matswa, mbuta Mpadi, mbuta Simão Toko, mbuta Mbumba, yaya Lemba, yaya Mpangala, yaya Mafuta, babidi bena bankulu Nsaku, Mpanzu, Nzinga, bambuta Mbemba Zulu, twabokelanga mpasi vo watusadisa. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto ku ntwala. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto, yau si atuzibudila mavitu. Si atuzibudila mawonsono, mpasi vo twazaya nata ndinga eto, kinkulu kieto, ye lusansu lweto, luyalu lweto, mawonsono, mpasi vo twenda ku ntwala, makanda mankaka mpe matulanda. Ka yeto ka twalanda makanda mankaka ko, kansi yeto tusa ngolo, mpasi vo twasongela mpe antu vo nza yi ya nsinsani. Vo kaluna kono diambu diambote ko, antu ka kululanda ko. Vo diambu diambote dina yeno, antu si alulanda. Dina tomwena vana kaita kutulanda ko, kadi katusalanga diambu diambote ko. Tutelama mu bikala si twalongoka. Twenda ku ntwala tuyiya zi technologie. Mpasi twazaya sivikisa nza. Mfumu Kimbangu wavova vo, lumbu kiokio tuvutula ngindu zeto kwa nkulu zeto, si twasivikisa nza nkumbu ya. Si twasivikisa nza, i mu ntangu yoyo bantu si batulanda, si balongoka ndinga zeto. Kadi tukumini ngolo. Vo kaluna kono ngolo ko, ka kululanda ko. I diodio kaka mpovele mama Masamba, mono kimpwanza ko mungina. Vo zolele twalutanga nkoso kia lumingu, mono beno wakubama ngina. Mu Kikongo wakubama ngina. Kivova ndinga nkaka ye mu métro, ye mu bus, ye vo nkutana ye Nkongo, ye Kikongo ivova. Yuvula ko kwa antu akulu ku Belgique anzeye. Makulu mu Kikongo. Yuvula kwa nkoto muntu. Kivova Kingala ko mono. Kivova Kingala ko. Français watanga ngine, kansi kivova français ko. Anglais nzeye yo très bien. Kivova anglais ko mono, Kikongo ka ivova. Ingeta. Nzila zango zo zikutusadisanga mu fulu yo tunina. Kansi kadi tede ko vo wavilakana ndinga. Ingeta. Ingeta, tutondele kikilu yeto mafiauka muna moko kieto kia lumbu kia unu. Tata Nzambi kabaka diaka e funda dia matondo, kadi yani utuvene mwela, utuvene o luve, utuvene e mpwasikila ya kwiza diaka mu lumbu kia unu. Twamokena vava kibuka kieto va nsanda. Muna Facebook tulutilanga muna Malongi ma Kikongo, YouTube tunamwa muna Kikongo Talk Show. I dina vo konso kia lumingu ndunobokelo vo Nkongo kena kezanga kakota kalandanga e moko lubokelanga mbi mpasi ko. Twamwanga kaka e nsangu zeto muna ndinga ya Kikongo. I dina vo tufiaukidi kikilu, tomene vutula funda dia matondo kwa Papa Mupe Ndombasi, o tutondele, tata. Yo mono o lumbu kia unu. Tambula ye makonzo. Papa wanzu kuna nima, tisanga nsingo wau kikilu, tutondele, tufiaukidi, yoyo, muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Yoyo. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. I zibudi matu, uwidi, i konzo dieno. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu bizatala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu bizatala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Pi-, pipa narra uma história que tá gravada na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito renato, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Falo do reino do Congo, Ninya Lukeni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Ntotila, se esquecendo Mamaki pra vida. Nos chama de Yalangu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos os Bakongo, como diz o velho ditado, do malogrado de talento. Eu irei de voltar, mas a questão ainda é esperar. Eu sou filho do Quimba, falo do Mwanza até Ebela. Onde que vem esse Congo? Tu entrava na tenda Congo, lo fana sanda, o mono e fuanda. Luiza em Pangizeto, e teu onso, tatugue Congo. Tala e kinkulu keto que ainda em sangue, como Zabimba. E mwana Congo, Kalegezi, Songengangu, e kinkulu kiaku. A rima toko jojola, a rima toko jojola. Sou pai do Emerson King. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu bizatala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Bizatala kwenwe. Eyala nkulu bizatala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Sou, sou, sou tipo Sócrates. Tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. Se o jogo já está no fim, agora cheguei, vou buscar vitória. Que Mavumba é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do mano Ntotila, quem conhece Nini Yalukeni. Ou melhor, Zingankuvu, Mama Kimpavita. Terra dos assimilados, Afonso primeiro, Simão Kimbangu, Fulumbinga Lando Vitor, António Dembo, Teta Lando, Tabessa Manguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngobo e Tata Ngana, onde fica mercado do Luvo, Kulumbimbi e o Yalanku, Pedra do Fitizo e também a Ponta do Padrão, Venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza, onde está. Agradecemos a todos aqueles que preservam a cultura nacional, a Sua Excelência Governador da Província do Zaire, ao Conselho de Ancião e o seu responsável do Lumbo, Afonso Mendes, Papá Matalulu, Farmácia Sala Kiaku, chefe de Bete, a FEPRO, elenco do seis, ntu vutula matondo, Mbuta Muntu Socorro. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza, onde está.